მარგალეფიშ ისტორიას, სამარგალოშ ისტორიას თენა რე არძოშ უმოს ტრაგიკული მომენტი. თეშ უმოს გაჭირება სამარგალოშ ისტორიას ვაჸოფე. თეს ჯოხო ორგანიზებულ მარგალეფიშ გენოციდი. ანთასობით ჸვილირ კათა, გინოჭვილ ჸუდეეფი, გინორაჸილ კათა, დინაფილ ოდაბადე. თე ტრაგედიას ჩქი ქიმუარჩქვანით დო გუმოჭყორდეს, იბჭყოლიდუანთ, ქიმუარჩქვანით ტრაგედიას. გაკვირდა თე თემაშენ ჩიება ხოლო ვემურს დო თე თემა პირველ რიგის ორაგადე აფ მარგალეფს. ათე რე მარგალეფიშ ტრაგედია. კათაშ ჸვილუა, კათაშ გინორაჸუა, ხორუაშ გინოჭუალა, ტერიტორიაშ მიდოღალა. თენა რე მარგალ ნაციაშ ორგანიზებულ გენოციდ. თე ტრაგედიას ვაუღ ართ მხარე. თე ტრაგედიას უღ ჟირ, სუმ მხარე, ოთხ, შილებე ვით რდას, მარა მელე-მოლე რე ჩილათა, მელე-მოლე რე დანაშაული. თაქ რე მარგალიშ დო ქორთუშ ჩილათა. მარგალეფიშ ავტონომია ქორდუკო, მარგალეფს პოლიტიკურ სტატუს ქუღუდესკო, ჩქი თე ტერიტორია ვამდინუდეს. თე ტერიტორია მედინ ქორთუშ შოვინისტურ იდეოლოგიათ დო მარგალეფიშ ქორთუობათ. ჩქინ მიზან ვარდ ქართ, ჩქინ მიზან რდუ სოხუმ. თე თემაშე ოკო იჸუას ჩიებაქ. თენა რე მარგალეფიშ ორაგადე გაჭირება. თავრეშე იჭყაფუ მარგალიშ ზოჯუა. შხვა თემა ვარ, შხვა ნამთინ თემა ვარ. ათენა ოკო იჸუას ჩქინ მთავარ პრობლემა, ჩქინ მთავარ ორაგადე. თავრეშე იჭყაფუ მარგალურ საქვარუა. ჩქინ მიზან ვარე ქართიშ გიშანწყუალა. ჩქინ მიზან რე სოხუმიშ ეჭოფუა. მუდგა ვადომდოხოდან, მუდგა ფას ვარდასინ. მუშენ ვარე ამდღა თე თემა აქტუალურ სამარგალოს, საქორთუოს? მუშენ? პოლიტიკას რე ჟირ მთავარ პრინციპ: ომი და მშვიდობა. ომი რე პოლიტიკური მიზნის მიღწევა სამხედრო ძალის გამოყენებით. მშვიდობა რე მოპოვებულის დაკანონება. ომი ან ლჷმა, ჩხუპი რე პოლიტიკური მიზანიშ მეჭირინაფა. თენა შეიძლება რდას პრეზიდენტიშ გითორაგვაფა, ხელისუფლებაშ თირუა, ტერიტორიაშ მიდაღალა. ჩქინ შემთხვევას რე ტერიტორია მიდოღალირ დო ხელისუფლება რდუ თირელი. ათეს ჯოხოდ ომი, ჩხუპი, ლჷმა. მშვიდობა რე ათეშ დაკანონება, მიდოღალირიშ დაკანონება. სახალხო დიპლომატია, სამშვიდობო მოლაპარაკებეფ, ე ჩქი ოკო გებრიგათ, ათენა რე მიდოღალირიშ დაკანონება. ჩქი მიდამღეს ტერიტორია დო ჩქი უკვე თეს ვაკანონენთ ათე პოლიტიკათ, ხეშ მოჭარუათ, იდეოლოგიათ, შხვადოშხვა ორგანიზაციეფიშ პროპაგანდათ დო შხვადოშხვანერ მეთოდეფით. ჩქი ამდღა ვორწყეთ, ნამდა ათე მიდოღალირ ტერიტორიას შხვა იკანონენს. შხვა გინმირთუ ტერიტორიაშ მესაკუთრე. იურიდიულო ჭიე-ჭიეთ თაშ მეურს. ქორთუ იჩიებ, აფხაზეთი საქართველო არისო, აფხაზეთ რენია. ქორთუ იჩიებ, აფხაზეთ რენია დო ტერიტორია ნამ რე თე აფხაზეთი. აი, ფსოუშე ინგირშა უჯოხონა აფხაზეთი. ტერიტორიული მთლიანობა. ქორთუშო რე თენა მეძინე ქიყანა. მეძინე ქიყანა რე ქორთუშო აფხაზეთ. ჩქინო რე თენა მელენ სამარგალო, ჩქინ ოდაბადე რე. აფხაზეთი უჯოხონა, მუშენ უჯოხონა აფხაზეთ? მუშენდა რე მშვიდობა, მიდოღალირიშ დაკანონება. თე ტერიტორიაშ მახორუ კათა, ამდღა მით რე მოდუდე კათა, აფსუეფ რენა, აფხაზეფ ვარენა. ჩქი ქემეფთათ ოკო დო ქოპკითხათ ოკო, მი რექ შო, სქან, მი რექ შო თქვან ნინაშა. აფსუა ვორეთია მიწინა. აფსუა ქორე-და, თაშ ოკო ინოვჭარათ ჩქი. ჩქი ვეშილებე ეთნოსის მუნეფიშ სახელ დუთირუათი. ჩქი ვეგეშებღათ ე ტერმინი აფხაზეთი, აფხაზ, დო გვოდვათ ოკო მუთ რენ თინა, აფსუა რე დო აფსუა ოკო რდას ჭარილო, თაშ ოკო მიფშინათ ჩქი, თაშ ოკო ენოვოჭარათ დო თაშ ოკო ფთქუათ. მის არაგადე აფხაზა, აფსუა ვარენო? ეს აფსუა მუ ვეჩიებ დო მა მუჭო ფთქუა ენა. ტერიტორიაშ დინაფა იჭყაფუ ჩილათათ, იდეოლოგიურ ჩილათათ, მუჭო რე კათა პროგრამირებული. მუჭო, სოვრე ერჩქინდ თე ტერიტორიაქ, მუჭო ერჩქინდ თე პოლიტიკურ სტატუსი. მუშენ ვარე თე პროცესის მარგალეფ სოთინ შინელ? მარგალეფ ვარე ათე ხეშმოჭარუას. მარგალეფ ვარე, ჟენევას მეურს მორაგადაფა მოდგარენეფშენ, ჩიება მეურს დინახალენ ამბეშენ, გინორაი კათა ჟენულია უფლებეფი, ბრელ პროცესეფ მეურს უჩქინეთ, ბრელ ვარ, არძო პროცეს რე უჩქინეთ. საქართველოშ პარლამენტის ვარე, მაგალითო, გაიშ დეპუტატ, ვარე ოჩამჩირეშ დეპუტატ, სოხუმიშ დეპუტატ, ტყვარჩელიშ დეპუტატ ვარე, გუდაუთაშ, გაგრაშ დეპუტატეფ ვარენა. ბათუმიშ დეპუტატ ვარენო საქართველოშ პარლამენტის? ქობულეთიშ დეპუტატ ვარენო, ზუგდიდიშ დეპუტატ ვარენო? ათი მელენ სამარგალოშ დეპუტაცია მუშენ ვარე საქართველოშ პარლამენტის? ქიდეგურით თქვა თე პროცესის. მუშენ რე გედვალირ ჯოხო კოდორშა ზემო აფხაზეთ? ზემო აფხაზეთ მუ ჯოხო, ბო, ჟინ აფხაზეთ. იჯგუას მიდახოლე იჩიებუდ ართ კოჩ, მუდავა, დასავლეთ ქართველებია. მუშენ ვორეთ ჩქი დასავლეთ ქართველეფ? ათე დასავლეთ ქართველობათ ხო ვადინაფეთ ე ტერიტორია. იურიდიულო ჩქი სოთინ ვაორეთ, ვართ მელე დო ვართ მოლე. დო თე ტერიტორია ჩქინდა რე მიდაღალირ, ჩქინ ოდაბადე რე, ენა რე კოლხეთიშ ისტორიულ ტერიტორია. ჩილათა, ტერიტორიაშ დინაფა ნამ წანაშე იჭყაფუ? მუჟამ მემდინეს ჩქი თე ტერიტორია? შევარდნაძე გეგმოჩუა აფხაზეთ, სოხუმ რუსეფს ჩაბარუა და გალ დო ოჩამჩირე მი გიმოჩ, გალ დო ოჩამჩირე მის აფ გიმოჩამილ? ქართ ეფჭოფათია, ქართ, დავრე კათა რე, კათას ჸვილუნა, მარგალეს ჸვილუნა, გინორაი კათა მოურს დო ენეფ მეულა მოდაშა, ქართის ეფჭოფუნთია ჩქი ასე, ქართის. ქართიშა მუშენ იჯინე კოჩ, მარგაი კოჩ? მუშ ოდაბადეშ მინჯეთ ვერგუნ თი კათა შილებენო მოდა, ქიანა დანწყუასი? ჩქი დიო, ჩქი მოდა ვამაფუნა, კუნთხუ დონწყილ დო ჩქი ნინაშა ვამაფუნა მიკოჯინელ დო სო მეურთ, პატონ? სოვრეშე იჭყაფუ ტერიტორიაშ დინაფა, ნამ წანაშე? სოვრე ერჩქინდ თე აფხაზეთ? ამდღა ჩქი ონირზებელ ტერიტორია მიღუნა რუსეფწკუმა. ამდღა რე, ამდღა თურქეფწკუმა ვამიღუნა ჩქი ონირზებელ ტერიტორია, მუშენდა კანონით თაშ რე ამდღა, მუჭოთ რენ თეშ, არძო პრეზიდენტის დო მთელ მსოფლიოს თაშ აფ ჩინებული, მუთ რენ თინა რე. მუთ დუმოსკიდესი. ანწ მუ ვაკეთათ, ენა შხვა თემა რე, მარა კონკრეტულ შემთხვევას ჩქი ამდღა მიღუნა ონირზებელ, ენა რე მელენ სამარგალო, აფხაზეთი უჯოხონა. ათე ტერიტორია სოვრეშე ერჩქინდ, ამდღა ჩქი ვონირზუთ რუსის დო აფსუას. ოდო ქუდვაკვირათ და რუსიშ ინფორმაციათ, რუსიშ ისტორიათ, რუსიშ მიშულათ, ასე მიშულირ დო ვარე დი გიშულირ რუს. კანკალე იჩიებ, კანკალე ვარ, ათაშ რე პროპაგანდა, ჩქიავა 20% ტერიტორია დინაფილ მაფუნანია. მაჟიანერო შილებე თქუე, 80% მაფუნა განთავისუფლებული დო დუმოსკიდეს 20% რუსიშ გიშარაუაშა, რუსის გიშაბრაუნთ დო ათე ტერიტორია დუმართუნა. დუმოსკიდეს 20%. 20% დინაფილ ვამაფუნა, 20% მაფუნა დართინაფალი, 80 დიფრთინეთ ჩქი. არძო ფთქუათ, ათე პოლიტიკურ სახელმწიფო ვარე ქორთუშ. შილებე თაშ რჩქუდას ნამდა ათე სახელმწიფო რე ქორთუშ, თინეფიშ. ათე ტერიტორია არძოშ რე დო ჯოხო უხთე საქართველო, ჯოხო დო შილებე ჭუმე მუდა იუას, იბერია, ივერია, კოლხეთ. ვა, ჩქი იშენ მარგალეფ დოფსკიდუთ, მუჭოთ ამდღა ვორეთინ თაშ. ჩქი ქორთუეფ ვაორეთ, ჩქი ვორეთ მარგალეფ, კოლხეფ ვორეთ დო ჭუმე ხოლო მუდგა ჯოხო ვეთირა სახელმწიფოსი, ჩქი იშენ მარგალეფ ბიპით. ათე სახელმწიფო ვარე ართ ეთნოსი, არძოშ რე. მერენ სამარგალო ასე აფხაზდას აფუ ეშათამილ დო ჩქი ვორეთია, აშ ვარე საქმე, პატონი. თქვა ვარეთ ხვალე თაშ დო თენა ორაგადე რე, აფსუაშა გემონო დიო, ნამდა ათე ტერიტორია ვარე მუშ დო სოვრეშე გორჩქინდ თე ტერიტორიაქ, ნამ წანაშე. ათენა რე პირველ დოკუმენტ რე თენა, თეს ჯოხო კუჩუკ-კაინარჯის ხეშ მოჭარუა. კუჩუკ-კაინარჯი რე ბულგარეთიშ სოფელ რე, თექ მოხვად თურქეთი დო ოსმანეთიშ იმპერია შქას ხეშ მოჭარუა. ჟირ იმპერია შქას. ათენა რე საერთაშორისო დოკუმენტ, ენა ვარე ქართლ-კახეთი დო რუსეთიშ მუდგარენეფ, გეორგიევსკი ტრაქტატ. ენა რე საერთაშორისო დოკუმენტ ჟირ მსოფლიო უძლიერეს იმპერია შქას. ათაქ შინელ რე, ენა თურქულ ვარიანტ რე, ენა ვარე რუსულ ვარიანტ. მაგალითო თქუკო კოჩ, ვარა თაშ, ვარა თეშია, ვარა მოძინერ რე, ვარა ეშათამირი მუდგარენეფი. ათენა რე თურქულ ვარიანტი დო თაქ ჭარ გურჯი დო მეგრელი. გურჯი დო სამარგალო ჭარ. ასე გეგნუოჯინათ რუსულ ვარიანტის, მუჭო რე თენა რუსულ ვარიანტის. რუსულ ვარიანტის დიო იჭარუ მეფეშ ჯოხო, მი რე თე მეფე, რუსეთიშ მეფეშ ამბე რე ჭარილ თაქ. Государыня, ენა ეკატერინე ჭავჭავაძე, მუდა, ეკატერინე მაჟიაშ ბორჯის რე თა ჭარილ დო შხვა მეფეეფს ხოლო თაშ თეცალ ტიტულაცია უღუნ, ანუ სონ მეფე რე, მუ ტერიტორიაშ მეფე რენ, თინა რე ეჭარილ დო ჭარ თაქ: государыня Иверской земли, карталинских и грузинских царей. ცალკე რე თენა შინელი. Иверская земля, ივერია ვორე ჩქი, ათე კოლხეთიშ ტერიტორია რე შინელ ივერია. Карталинские, ქართლის მეფეებია, ქართლის, და грузинские, გრუზია რე იმერეთის სამეფო. ათე ტიტულაციას, რუსეთის ტიტულაციას რე ჩქინ ტერიტორია სუმო რე გორთილ. სუმო რე გორთილ დო ივერია ვორე ჩქი, სამარგალო, ქართლი რე ცალკე დო გრუზია რე ცალკე, გრუზია რე იმერეთის სამეფო. იმერეთის სამეფო ხოლო ჯვეშ პოლიტიკურ მემკვიდრეობაში ტიტულაცია უღუდეს ხოლო. ანუ ჩქი ამდღა გრუზია მიჯოხონა, ინა რე ქართლი. ქართლი შხვა რე დო გრუზია შხვა რე. ასე მუ ჭარ თე 23-ა არტიკულს. Части Грузии и Мингрелии. ანუ ქუთეშისია დო იმერეთის დო სამარგალოა. გრუზია რე იმერეთ, ოდო სამარგალო ცალ-ცალკე რე შინელი. ჟირ დიხას რე ცალ-ცალკე. ენა რე 1774 წანას. 1774 წანაშ დოკუმენტ რე, პირველ დოკუმენტ რე, რუსიშ დოკუმენტ, სოდეთ შინელ რე ჩქინ ტერიტორია. ოდო ჩქინ ტერიტორია რე შინელ დო ვარე თაქ სოდინ აფხაზეთი. ათეცალ პოლიტიკურ სტატუსი უღუდუნფერ მუთუნ ვა თაქ ვარსებენს, ტიტულაციას ვაუღუ, რუსეთ ვაჩინებულენს აფხაზეთის. ესე იგი რუსეთ აფხაზეთის ვაჩინებულენს, ოდო თქვა ჩინებულენთ აფხაზეთის. ასე ქიდეკვირით თქვა ასე ფსი მოდას მურშიჯი ხო, მუ ჭკუაშა ვორე ჩქი გინოჸონაფილი. მუნერ ჩილათა მიღუნა, რუსეთ ვაჩინებულენს აფხაზეთის, ჩინებულენს სამარგალოს თი მიშულაშ დროს, მუჟამ მიშმურს აშო ჩქინდა, ათე ტერიტორიაშა. ეთი დროშე იჭყაფუ რუსიშ ეჭარუა ტერიტორიაშ დო ამარ რე დოკუმენტ. ენა ვარე ისტორიკოსეფიშ მუდგარენ ტყურა ჭარუეფ, არე ჟირ იმპერია შქას დოდვალირ დოკუმენტ, სოდეთ რე შინელ სამარგალო დო ვარე შინელ თე ტერიტორია აფხაზეთო. აფხაზეთ ვარსებენს პოლიტიკურ ერთეულ. პოლიტიკურ ერთეული აფხაზეთ ვარსებენსი. ასე მა მუს რაგად რე მოკო. ჩქი ოკო ვარა ათე დოკუმენტეფს ოკო გუბაუნათ, სოდეთ აფხაზეთ ვარსებენს, ვარდა ოკო